สวัสดีเจ้า คลิปนี้ต่อจากคลิปตี้แล้วนะเจ้า หลังจากตี้เฮาฮู้ว่าเดือนใดมีวันฟูวันจ๋มเรียบร้อยแล้วนะเจ้า คลิปนี้นะเจ้า อี่แม่จะมาอู้เถิงฤกษ์ยามงามดีของแต่ละวันนะเจ้า เดือนไหน วันฟูวันใด ก็เอามาเทียบกับ ฤกษ์ยามของแต่ละวันได้นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นฤกษ์ยามก๋านออกรถ ก๋านขึ้นเฮือนใหม่ ก๋านเดินตางนะเจ้า คนมาเก่าเปิ้นว่า ฤกษ์ดีมีไจยไปเกินเกิ่งนึ่งนะเจ้า เริ่มเลยนะเจ้า วันอาทิตย์ ยามเจ๊าบ่ดี ยามสายและยามใก้เที่ยงดีมาก ยามบ่ายและยามเย็นบ่ดี ยามใก้ค่ำดีมาก วันจันทร์ ยามเจ๊า ยามสาย ยามใก้เที่ยงบ่ดี ยามเที่ยงและยามบ่ายดีมาก ยามเย็น ยามใก้ค่ำและยามค่ำบ่ดี วันอังคาร ยามเจ๊าและยามสายดีมาก ยามใก้เที่ยง ยามเที่ยง ยามบ่ายบ่ดี ยามเย็นและยามใก้ค่ำดีมาก ยามค่ำบ่ดี วันพุธ ยามเจ๊า ยามสาย ยามใก้เที่ยงบ่ดี ยามเที่ยงและยามบ่ายดีมาก ยามบ่ายเถิงเย็น ยามใก้ค่ ำและยามค่ำบ่ดี วันพฤหัส ยามเจ๊าและยามสายบ่ดี ยามใก้เที่ยงและยามเที่ยงดีมาก ยามบ่ายเถิงเย็นและยามใก้ค่ำบ่ดี ยามค่ำดีมาก วันศุกร์ ยามเจ๊าบ่ดี ยามสายดีมาก ยามใก้เที่ยงและยามเที่ยงบ่ดี ยามบ่ายและยามเย็นบ่ดี ยามใก้ค่ำและยามค่ำดีมาก วันเสาร์ ยามเจ๊าและยามสายดีมาก ยามใก้เที่ยงและยามเที่ยงบ่ดี ยามบ่ายเถิงเย็นดีมาก ยามใก้ค่ำและยามค่ำบ่ดี อันนี้คือความเจื้อส่วนบุคคลนะเจ้า เจื้อไว้บ่เสียหลายนะเจ้า กำมาเก่าเปิ้นว่าไว้ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งหื้ออี่แม่ตวยเด้อเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ คลิปนี้ไปละเจ้า บ๊ายบาย